ဇန်နဝါရီ 4 ရက်နေ့ မြန်မာနိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့။ ယေကေ ရခိုင်လွတ်လပ်ရေးနေ့ ဇာမှာလဲ။ ရခိုင်နိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့ ဇာမှာလဲ၊ ဇာမှာလဲ၊ ဇာမှာလဲ။ ရခိုင်နိုင်ငံတော်၊ ရခိုင်နိုင်ငံတော်၊ ရခိုင်နိုင်ငံတော်လို့ တတော်တော် အော်နေကြတယ်နော်၊ ထွန်းမြတ်နိုင် သားသမီးတွေက။ ရခိုင်လွတ်လပ်ရေးနေ့၊ ရခိုင်နိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့ ဇာမှာလဲ၊ ဇာမှာလဲ၊ ဇာမှာလဲ။ ရခိုင်နိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့က မရှိ။ အိုး၊ အိုး၊ ရခိုင်မှာ နိုင်ငံက မရှိ၊ ရခိုင်နိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့ ဇာမှာရှိဖို့လဲ။ ဇာဖြစ်နေကတ်စော်လဲကို မသိကတ် အေလေ။ ငါလည်း ရူးလားခယာလား မသိ။ ဟယ်၊ ရခိုင်နိုင်ငံတော်မှာ မရှိ၊ ငါကမှာ ရှာနေစွာ၊ ငါကမှာ ရခိုင်နိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့ ရှာနေစွာ၊ ငါလည်း ရူးလားခယာလား မသိ။ ဟယ်၊ ရခိုင်မှာ နိုင်ငံတော် မရှိ၊ ငါလည်း ရှာကေ ရဖို့လဲမာ။ ဟယ်၊ အေမှာ ရှာကေ ဇာမှာ ရဖို့လဲ ငါ။ ရခိုင်နိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့က မရှိက မရှိ၊ မြန်မာနိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့ပဲ ရှိစွာ။ ဇန်နဝါရီ 4 ရက်နေ့မှာ မြန်မာနိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့၊ ရခိုင်နိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့ ရှာစွာ ငါ ရူးလားခရှိဖို့ အေနေ့က။ ဟယ်၊ ရခိုင်နိုင်ငံ လုပ်ဖို့ဆိုကေ အယင်လုပ်ပါလား၊ အယင်လုပ်လေ။ ရခိုင်လွတ်လပ်ရေးနေ့မှာ ပျော်ချင်ရေ ငါတို့မှာလည်း။ အယင်လုပ်၊ အယင်လုပ်၊ ရခိုင်နိုင်ငံ လုပ်ဖို့ဆိုကေ အယင်လုပ်၊ အဆင်လာမဟုတ်လေ၊ အယင်လုပ်၊ အယင်လုပ်။ ဟင်းသီးဟင်းရွက်နေ့လည်း ရှိတယ်မာ၊ ဟင်းသီးဟင်းရွက်နေ့၊ အရာမှာဆိုကေ ဥယျာဉ်နေ့၊ အရာမှာဆိုကေ အချစ်နေ့လည်း ရှိတယ်။ ရခိုင်နိုင်ငံ မရှိစွာ၊ ရခိုင်နိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးနေ့ မရှိစွာမာ၊ အားလုံး ရှိတယ်။ အိုး၊ များရေ၊ ပုလင်းနေ့လည်း ရှိတယ်။ အရာတစ်ခုဆိုကေလည်း ပုလင်းနေ့လည်း ရှိတယ်။ နေဝင်၊ နေထွက်နေ့၊ နေထွက်နေ့။ အေမှာဆိုကေ အရူးနေ့၊ အရူးနေ့။ အေမှာဆိုကေ မိစ္ဆာ၊ အဆိုးနေ့၊ ဆလေတောင်းနေ့မလဲ။ အေး၊ သမီး ဒီ တားလိုက်မယ်၊ စိတ်မဆိုးကေ့နော်။